ተአምሪሃ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ፤ ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ደቂቃ ለጽዮን ገበዘ አክሱም ለዓለመ ዓለም። ወኮነ ሶበ ተፈጸመ መዋዕለ ፅንሳ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ወፅአ ትእዛዝ እምኀበ አውግስጦስ ቄሳር ንጉሥ ከመ ይጸሐፍ ኵሉ ዓለም። ወወፅአ ዮሴፍ እምሀገረ ናዝሬት ምስለ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ከመ ይጸሐፍ ምስሌሃ እንዘ ፅንስት ይእቲ። ወእንዘ ሀለዉ ህየ በጽሐ ዕለተ ወሊዶታ። ወአሜሃ መዋዕለ ቍር አመ 29 ለታኅሣሥ በሠርከ እሑድ ሰንበት ወሀለወት አሐቲ ብእሲት በቤተልሔም ወቦአት እግዝእትነ ማርያም ወላዲተ አምላክ ህየ ወወለደት ወልደ ዘበኵራ ወጠብለለቶ በአጽርቅት ወአስከበቶ ውስተ ጎል። ወሀሎ ላህም ዘነበረ ያስተነፍስ መልዕልተ ሕፃን። ርእዩኬ ኦ አኀዊነ ፍቁራን ዘንተ ትሕትና ወፍቅረ፤ እንዘ አምላክ ወፈጣሬ ኵሉ ውእቱ እስመ አስተርአየ ከመ ነዳይ ወተጠብለለ በአጽርቅት ወአንሶሰወ ምስለ ሰብእ ወጾረ ሕማማተ ከመ ይቤዙ ልሕኵቶ በደሙ ክቡር። ወንሕነሰ ነዳያን ምስኪናን ኢንገብር ምሕረተ ወኢንነብብ ቃለ ጥዑመ ለአኀዊነ ወኢበምግባረ ሠናይ ወኢንትሜሰሎ ለእግዚአብሔር ወኢበምንትኒ እምሠናያት። ወምንተ ናወሥኦ ለእግዚአብሔር በዕለተ ፍዳ ሶበ ይብለነ አግብርት ሀካያን አይቴ ነበርክሙ ወምንተ ገበርክሙ? ቀዳሚ ነገርኩክሙ በአፈ ነቢያት ወዳግመ በሐዋርያት ወሣልሰ በአፈ መምህራን ለቤተ ክርስቲያን፤ ወኢተመየጥክሙ እምእከዮሙ ወእምዘ ኢይበቍዕ ምግባሪክሙ። ወበእንተዝ እኁኒ ኢያድኅን አኀዊሁ አመ ዕለተ ኵነኔ። ወአንሰ መጻእኩ ኀቤክሙ ከመ ሰብእ ወተወለድኩ በአካለ ሕፃን ወተጠብለልኩ በአጽርቅት ወአንሶሰውኩ ማእከሌክሙ ወመሀርኩክሙ ፍኖተ ሕይወት ወአሰሰልኩ ለክሙ ፍኖተ ዐመፃ። ወአዘዝኩክሙ በወንጌል ቅዱስ ወኢሰማዕክሙ ቃልየ ወኢገበርክሙ ዘእቤለክሙ። ንፍራህ እንከ አኀዊነ እምዝንቱ ነገር መደንግፅ ዘይብል ሑሩ እምኔየ ርጉማን ውስተ እሳት ዘለዓለም። እስመ ዘኢገበርክሙ ለአኀዊነ ሊተ ኢገበርክሙ። ወይእዜኒ አኀዊነ ፍቁራን ንግበር በከመ አዘዘ እግዚእነ ወንግበር ሠናየ ለኵሉ ሰብእ ወንምሐሮሙ ለአኀዊነ ነዳያን ወለዘአበሰ ለነ ቢጽነ ንኅድግ ሎቱ። ወዘቦ ብእሲት እምኔክሙ ለይዕቀባ ከመ ብንተ ዐይን። እስመ ማኅፀንተ እግዚአብሔር ይእቲ። ወአልቦ ዘይጸልእ እግዚአብሔር ዘየዐቢ ኃጢአት ዘይድሕር ብእሲቶ ወያወስብ ካልእተ። እስመ ምኑን በኀበ እግዚአብሔር ወውጉዝ በአፈ ነቢያት ወሐዋርያት ዝንቱ ግብር። ወለእመቦ እምኔክሙ ዘአልቦ ብእሲት ይፀመዶ ለእግዚአብሔር በጾም ወጸሎት ወኵሉ ምግባረ ሠናይ ከመ ያስተፍሥሐነ እግዚእነ ወያቁመነ ቅድመ መንበሩ ወገጹ ብሩህ ወያስምዐነ ቃለ ፍሥሐ ዘይብል ንዑ ኀቤየ ቡሩካኑ ለአቡየ ትረሱ መንግሥተ ሰማያት ዘድልው ለክሙ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም። ወያስምዐነ እግዚአብሔር ዘንተ ቃለ ፍሥሐ ለሕዝበ ክርስቲያን ወፈድፋደሰ ለዘአጽሐፈ መጽሐፈ ተአምሪሃ ተአሚኖ ኪዳና ጸሎታ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ትጽሐፍ ስሞ በመጽሐፈ ሕይወት ዘከመ ነሥአ ኪዳነ ምሕረት እምኀበ ወልዳ። ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ደቂቃ ለጽዮን ገበዘ አክሱም ለዓለመ ዓለም።